Ọghe utu na sa kọkọ ku, ọ na yi bu ẹ. Ọna ma rhan mwẹ na lele, ọ ghi tobọ mwẹ. Ọma, Ọma, ọ ma ghi to. Wa yẹ lele lọghọ. Sani je na, ma ye ni ya du, ma du ba. Ya wo ni tie, ma ma la wa. Wa ni wo ni. Wa ya rrie hospital. Ye ni ba. Igwe tie. Igwe tie. O le wa ro wo. Igwe tie. Ma tie. Ọmọ egbe ma rre. But ma tie, ma tie, ẹ ma rre. Hey. Akhue. Nene u lele mwẹ mu erha rrie hospital vbe Ẹdo. Ine lele wẹ mu erha mwẹ rrie hospital. Vbe Ẹdo. Iye ọna ne uwẹ ta wẹ a ta, eh? Egbe ma rre erha mwẹ mu rrie hospital vbe Ẹdo. Igho gu uwa ne ọ ya mu rrie hospital. Amalawa ni igho gie. Amalawa ni igho ni. Ọ ni igho gie. Ẹ wo dọmọ nene ni igho igwe. Ọ gberra. Yẹn Amalawa send igho. Ọ na send igho gie mẹ. Vbene ọmọdiọn na rre otọ. A rhie igho rre vberriọ ni wẹ egbe ma na rre. Ọmọdiọn khẹke na rhie igho gie, ọmọdiọn miẹn igho ya mu erha rrie hospital. De na na ya rhie ne ọmwa ni egbe ma na rre. Yọ tie. Osanobua na gia miẹn wẹ wẹ erha mwẹ nian, ọ wa de otọ, ọ wu nian. Igho na rre vbe a hẹ ya miẹn. Ọmọdiọn khẹke na rhie igho na. Ẹ? Yọ tie, yọ tie Amalawa, Amalawa rhie igho gie. Wẹ te u mu igho gue. Ama, ama. Ighe ghe. Wẹ a gu mẹ gbe a, ọ khe mẹ. Wẹ wẹ vbene ra ye. Ẹ, ọ ye ọta ọkpa yan vbe nọ. Vbe ọ khu emianmwẹ ne erha mwẹ mu obọ khuọnmwi na ne fo ne vbe iye na? Vbe ọ khu emianmwẹ mu obọ khuọnmwi? Ẹ? Ọ fi dọn. Emianmwẹ na kpẹ nẹ, kpẹ nẹ fẹfẹ, ẹbuẹ, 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 ẹbuẹ. Ọ kpẹ nẹ. Kpẹ nẹ. Osanobua na rhie igho yọ nọ fo. Ẹmwẹ i rẹn. Ọ kpẹ nẹ, kpẹ nẹ. Ọma, irẹn vbe ne okha, Ẹdo wa mu ẹre rrie. Ẹdo. Ke igwe mwa na mu ẹre rrie Ẹdo. Ukhunmwu ya kevbe na, ẹ gba ẹre. Ọ ye na mu igho fua. A mu ẹre Ẹdo, a mu ẹre hospital vbe Ẹdo. Ma, nana vbe Ẹdo ni. Nana vbe Ẹdo ni, ayo. Da, ni mẹ vbe le evba vbe a rrie Ẹdo. Ọ ma wẹ, wa wẹ, ọ ma, since wẹ igho rrọọ, igho guẹ. Avbe nọ, Osanobua vbe gie vbe ghe ne igho ya la ya mu a rrie ne hospital. Wa sẹ do. Ọ hẹ, ọ ya tuẹ ọmwa, ọ wẹ ọmwa vbe Ẹdo ne ọ ya tuẹ. Ya winna vbe Ẹdo. Ọse mwẹ ọkpa tama mwẹ wẹẹ, iran gualọ iwinna iran siẹ. Ọ na wẹẹ ne I gha dee. So, I rrie Ẹdo. Te a ya winna iwinna iran siẹ vbe Ẹdo. Osato. Ọ lele ima wẹẹ, wẹ khin kpa vbe igue na rre ya stay Ẹdo. Ẹhẹn na, iwinna nọ. Ẹẹn. Wow. Ẹ wẹ, hẹ wa si mẹ ye igue na vbe Ẹdo. Ya. Ne ya winna. I ma wẹ ne u ghẹ winna, sokpan ọkpa nọ, vbene vbe ya ye na nian. A wẹ wa kpa vbe igue na nian, ọni mẹ ọkpa i wa kẹ ruẹ na nian. Ọ te mwẹ ghẹ Amalawa, ne ọ te vbe ma wẹ te gba vbe khọn, khọn, avbe emwi ọmwa vbe ẹguagun, guagun, khọn. Ọni kpa gha rrie ẹvbo ebo. Wẹ ne ọ i vbe kẹ na, ne ọ ghi vbe si mẹ, ne ọ i wa rre ma, ma wẹ gba vbe lo mi nian. Ọ wu ya wa vbe kpa gha rrie. Ọ miss mwẹ nẹ. Ọ miss mwẹ nẹ. Hah? Emisi mwẹ gbe. Ah, ọma, ọma, ya winna na. Ọma, ya gu wẹ na kha wẹ ya winna na, ya winna, wa ya winna vbe Ẹdo. Sokpan ọkpa nọ, ọkpa nọ, I vbe ta wẹ, ne uwa ye Ẹdo, ọ vbe mianmian uwa. Wa ye Ẹdo, ọ vbe yerre wẹ, ọ vbe ye mwẹ ọse vbe igue mwa. Ọ vbe zẹdẹ vbe a rre. Ya rre. Ẹhẹn. Ya rre. Hai. Sato. Ọ vbe Ẹdo. Ọ kẹkẹ ne uwa ghọghọ. Ẹwe te ima ghọghọ, ọmọ ọkpa khin wa rre na ya. Ai. Ya miss wẹ sha. Ya. Mẹ ma ghi ẹmwẹ ne I ta ro da I miss wẹ nẹ. I wa viẹ vbe ekhọe, ọ wa da mwẹ. Ọ da mwẹ vberriọ. E boyfriend mwẹ ọkọ. Ọ wa kẹkẹ ne ọ console mwẹ. Ọma, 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 ọ khian dẹ ya. Ọma. Hello. Mẹ, imẹ Amalawa. Kọ vbe imẹ o, ovbi ẹre. Erha. Ẹhẹn. I ma fi dọn. Ẹhẹn, iran rre owa. Ẹhẹn, iran rre owa, iran rre owa, iran rre owa imẹ. Kọ, odọ vbe yi ẹe? Ẹhẹn, ọ ye ẹse mwẹ. Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse. Ọtẹn mwẹ vbe owa. Ọ ma ye rre. Wa rre ye rre odọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ọma, Osa guẹ rrọọ. Ah, owẹ. I ma rẹn ne u khare, Amalawa, wa khare. Ah, vbe Ẹdo. U do owa vbe imẹ. Hey! Ewo, ẹmwata. Iye, wẹ ẹse mwẹ. U do owa vbe Ẹdo. U do iye mwẹ. Ewo, baba wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse. Iye o, Osa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ o, ghọghọ ghi ye o. Ah, vbe wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse vbe imẹ, Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse, u yọghe Osa, u yọghe Osa, o Baba wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Eo, u mwẹ do rhie mwẹ hin usẹ rre. Ọ rhie mwẹ ke igue kpa gha rrie Ẹdo. Afiangbe Osa guẹ rrọọ vbe imẹ, afiangbe Osa guẹ rrọọ vbe imẹ. I ya tama, I ya tama, I ya tama fi nọ. Osanobua mwẹ. Baba wẹ ẹse, u yọ wẹ kpọmọ wẹ. Amalawa ne ọ tu gha ma. U gha ma imẹ. Iye, Imafidọn. Boy. Iyo, imẹ. Ya, wẹ sunu ma wa. O, wẹ wa nọ kua. Kevbe uwẹ, wẹ wa tie, o, wẹ wa nọ kua. U gha ma ye, wẹ sunu. O, nọ kua. Ọtẹn wẹ irẹn dẹ owa vbe Ẹdo, ma gha khian. Ma kpa igue rre, ọtẹn Amalawa wẹ irẹn dẹ owa vbe Ẹdo. Ni ma gha khian. Ẹwẹ, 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 ide mi dia. Amalawa, ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ rre ẹvbo ebo. Eh. Ọ wẹ irẹn dẹ owa vbe Ẹdo. Eh. Ẹwẹ te Amalawa, ẹwẹ te Amalawa dẹ owa vbe igue mwa. Eh, o, Ẹdo. Ọ wẹ irẹn dẹ owa vbe Ẹdo. Ati so Ẹdo. Even wẹ ta nọ. Eh. Hey! Ije. Eh, wẹ wa, yeah. Amalawa dẹ owa vbe Ẹdo. Ọ dẹ owa vbe. Amalawa vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ọ dẹ owa vbe Ẹdo. Amalawa ma vbe igue. Amalawa, ọ ma dẹ owa vbe igue. Ọ na ye Ẹdo. A na wa. Ije ba ta wa ta mi na. Ọ dẹ owa vbe Ẹdo. Hey, hey. Amalawa, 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 Amalawa. Ẹdo nọ ba ye. Ẹdo nọ ba ye. Ije. Ọ ni le ma wẹ. Ra mi wẹ. I ya tama erha wẹ irẹn yo, irẹn, emwa na gie ogbe nọ ne irẹn, irẹn gberra mwa, wẹ ne ima gha khian. Ere mẹ wẹ, ọ wẹ irẹn yo. Ẹdo. Ovbi ẹre Amalawa dẹ owa vbe Ẹdo. Ọ wẹ irẹn yo. Ere mẹ wẹ irẹn ha. Ọ wẹ gie ogbe na. Ẹhẹn, ye ita lẹ mẹ rọ ne uwẹ vbe ta. Ere mẹ a wẹ irẹn yo. Ọ wẹ irẹn na khin, ẹ gie ogbe tie, ẹ gie ogbe na khin na. Wẹ gie irẹn gha rre mwa. Mẹ vbe uwẹ. Kevbe ẹmwẹ ma, ma ya gha ye Ẹdo, ne ima ya tota ye Ẹdo, ne a kpa vbe igue rre, wẹ ma ghẹ te igue guọ mwa ye. Ọ guọ mwa ye. Ọtẹn mwẹ dẹ owa vbe Ẹdo, mẹ ye a ghi gue. Ẹho ye, mẹ sẹ Ẹdo nẹ, vbe mẹ rre emwa na, mẹ sẹ Ẹdo nẹ. Osato, Osato gha miẹn mẹ vbe Ẹdo. Mẹ gha ghe sẹ Ẹdo. Ẹdo ne ọ ba ye, Ẹdo ne Osato ye. Ẹ i mẹ ye na ye. Osato a miẹn wẹ. Tie mẹ gha sẹ Ẹdo, mẹ ne Imafidọn, mẹ gha sẹ Ẹdo wẹ, iyẹn Ẹdo ya hu ghe, mẹ gha sẹ Ẹdo. Imafidọn, Imafidọn hẹ gha ghe. Imafidọn hẹ gha ghe. Imafidọn a hẹ gha ghe ta. Ọtẹn mwẹ ni ọ gha ma ẹvbo ebo nọ ye. Ya sẹ Ẹdo do make up. Ọ gha ma vbe ẹvbo ebo nọ ye ghẹ, Amalawa. Igho ne ọ ya gualọ vbe odọ, ọ gha miẹn ọẹn. Te Amalawa gha gbe ebo miẹn ọkọ. Mẹ ne Imafidọn ọmọ diọn ne emwi na nẹ, ọ i gbe ebo, ọ miẹn ọkọ, ọkọ ne ọ ghi si a die Nigeria. Eo, ọtẹn mwẹ ne ọ gbe odọ ma o. Isẹ o. Ye, Ẹdo ma rre na. Ẹdo ma rre mwẹ. Ẹ, wẹ te ra mwẹ ma ye obọ ika nẹ, de ra mwẹ ma ghe ye Ẹdo. Yo, kpakpa nẹ Imafidọn vbe iṣẹ, kẹkọ ti rẹ nọ ikẹvbe dia ma ya la Ẹdo ma rre, Ẹdo ma rre, Ẹdo ma rre, Ẹdo. Ike a sẹ Ẹdo o. Ike a sẹ Ẹdo o. Ẹdo na ye awi. Iye to ye. Eh, Alagbode, ọre ma, ẹmwẹ ma. Alo, ọtẹn Imafidọn. Ọtẹn. Ọre ma na. Eh, Senior Bros. Eh, ọmọ ọtẹn. Eh, ọ ma, igun emu nẹ, ne ọ tobọ re tama unu nọ han ru. Unu nẹ, ọ khuekue na sa. Ah, unu nẹ, he, he, na to mwẹ, idemu nẹ, idemu nẹ. Oyi, Senior Bros rre ma. Hello. Ọtẹn mwẹ. Odọ ya vbe ru. Ahan. Mẹ wa vbe iye ta ẹbọ wẹ ne I ye unu mwẹ, a ma wẹ ne I wia. Eh, my sister, mẹ tobọ mẹ, mẹ a rre jẹ ne zẹ vbe unu, mẹ wa ra mu ta mu lọ gbẹnẹ. Ukpọn mẹ ọni mẹ wa khiẹn, boutique, ni wa run boutique. I wa khiẹn ukpọn avbe guard, you understand? I wa guard. Yes, a boutique wa ọni. Ya ba, eba mẹ ya wẹ winna, e gbọ ma na ya wẹ winna. A business wa ọni wa o. Yes na, a business, mẹ a wa ke mwa kpa na, a ye ku na, a dẹ ukpọn ke kore. Mẹ a sẹ dẹ ye boutique mwẹ, ọ ya ye ye Kotonu. Mẹ a sẹ dẹ ye boutique mwẹ, a te ma, ọ wa, ọ la nia. Eja, ẹ mẹ ne Imafidọn. Ẹhẹn, ẹhẹn, gbanwẹ guan. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ah, ah. Yes, yes. Ọ ma, my sister, ọ ma. Wa ko, ẹhẹn. Wa gbe ebo miẹn ọkọ. Ọkọ ni wa mu ẹ wa usi ọkọ ni a die Nigeria. U ya cross ẹzẹ nọ rẹ, emwi a tie ẹghẹ Eko ni, ọ die Ẹdo. Ọkọ ni a mu ẹ die Ẹdo. Ọ wẹ ẹse. Ọ ma nẹ. Ẹhẹn. Miẹn, miẹn, miẹn. Ọfian rẹ. Ah, mẹ ma, guan ban, ma ẹ. Hello. Ọfian. Ọfian rẹ, ọ ma. Ọ ma ghe emwi a ta ta ghe ye ghe. Ma ghe ni wo re, mẹ ghi kẹ. Hey. Hey. Oye. Eh, Sato. Oye, oye. Sato. Oye. Eh, ọmọ. Osato, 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 ye. Osato. Osato. Yeah, Imafidọn. Eke ni na wa khiẹn emwi vbe boutique ye. Wa ye ghe, mẹ wa ghe. Osato wa yo mwẹ gbe. Na wa. Ah, na ghe na Osato, na wa yo na. Ye me le ma na ghe mi na. Iwe gbe yo bo ghe na Osato na ghe. He ya tie. Mẹ wa tie wa gba ye ke Osato ni. Eh. Ẹ na wẹ Osato gha ye ti wa, no, no, wa. Ma fi do ba lo, se wa. Oye. Ọ ma rri Ẹdo, ẹ wi ma rri Ẹdo, wẹ Osato rre Ẹdo. Osato rre Ẹdo. Rre Ẹdo. Ma ghi sẹ Ẹdo, mo fi do na gha lo, wẹ ma mi. Ọ ma ke, ọ ma address. Emi ẹ dẹ ghe, emi ẹ dẹ. Emi ẹ dẹ, emi ẹ dẹ, emi ẹ dẹ, emi ẹ dẹ. Egbe wa do ma. Come on. Balama. Osato, wẹ la ghe. Osato rre Ẹdo, Osato rre Ẹdo, Osato rre Ẹdo. I ma miẹn eke ni a di. Come on. Eh? Agha ti mẹ, mẹ ra ya ke boutique ba ni mẹ ti mẹ. Mi ya pari Ẹdo, Ẹdo wo ye. Ẹdo wo. Keke ayo. Osato sọ fun ẹ, se, se. Yẹn gba si oku pe. Bẹ kọ wi na ẹwọn na, ẹwẹ big man kpa egbe, as girl, lele iran. Ọmọ, ọmọ. Come on. Wẹ tota, ka ni bi ne ra mu ẹn, ne ya kan. Nọ kolo. Ija. Wẹ ni la. Ẹdọ ye na na igue. Nọ wa ko, e Coke. Okay, Coke. Hey, balama. Amen, ọse mwẹ. Uwa efian. Ye wa wa wa. Ẹmwẹ mwẹ nọ. Osa wẹ. Osa wẹ si. Osa wẹ. Igho, ina wo ni vbe vba ma. Owo wọ mẹ ti wa ki ọ na store. Amalawa nọmọ nọmọ. Obọ ẹre ghi gbe. Ne ọ na gbe ebo miẹn ọkọ. Isẹ o. Wẹ ya ghọghe imẹ ya. Iran wa da ayọn ne iran wa tie oye ma guan lele ya, iran oye ma guan. Wẹ a ni Babilọn lọ, iran wa tuọ, iran ni iran wa sẹ lele ya kẹ. Ne ọ vbe bu ukpọn ghi mẹ iran vbe do rrie. Ne ọ ra, ma miẹn ẹghẹ Saturday and Sunday vbe ẹzọ rre. Gha mi bata ẹre rre. Ọtẹn mwẹ, Osanobua nọ dọlọ iran yi. Osanobua dọlọ iran yi. Osanobua kpe mẹ ne iran. Ah, wa le koki mẹ wọn. Ita ni nu ẹ o, e koki. Wa le koki mẹ. E koki. Nọ furre. Nọ ma ka bọ furre. De iran ye. Nọ ye nọ. Ita malawa, malawa. Ai, Davina. Ẹ vbe nọ ya do, okay. Nọ wa dọmọ sa. Wa kọ yo. Eh, erriọ je. Zẹ vbe unu nọ ke Igue rre Udo. Wa kha re wẹ do vbe edian wa mu ẹre uwa yi. Eh, erriọ nọ, baba. Wa mu ẹre uwa vbe Igue Udo. Sokpan, ọkpa ye rrọọ, uwa ma fian yo. Uwa ye rre wẹ, uwa khian mu imọto gi iran vbe Igue Udo. Imọto ni nọ mu iran ke Igue gha die, ọ khian vbe dia khe iran. Adeghẹ egbe otọ ẹre ya ru emwi fo, ọ wẹ egbe mu iran werriegbe. Deghẹ erriọ, uwa vbe tota Ẹdo ghe dia, wa miẹn iran, wa vbe ne egbe na ye. Ẹ ma wẹ ma do, ọ mẹ egbe gi ma rre. Ah, ọ ma sa. Wa kue yọ ra? Eh, ma kue yọ, ma gha ru vbene uwa. Bọe, bọe ne iran na kue yọ. Ma kue yọ, a ye si ẹtan. Ma ma kue yọ, wa hẹ, ma na kpa hia ba wa, erha ima. Ene egbe ma na rri wa ni. Ija, ọmọmọ ya. Ọmọmọ ya. I ma i do ọmọmọ nọ a? I ma i do ọmọmọ nia? Ọ ma emwi nọ. Gha o. Ọ gha yọn nọ. Wa yọn pa ya, ma be. A be so, then a be do so wa. Dọmọ baba, adeghẹ ọ gha yọn nọ rrọọ nọ, a fi mẹ rre evba nii. Uwa ghi kpa, baba, I gha rhie igho ne uwa. Oyi bi ọtẹn mwẹ na. Ẹ wa kpa wa rre agbọn na, ne ọ ghe vbene mọ gbe. Eni ma rẹ, ẹyin ya khin. Ya do. Wa miẹn orinmwi erha ima na ni ma khian re na. Te imẹ mu egbe rre. A gha ru orinmwi na, wa gha rẹn emwi ne ọ sẹ na gu tie mwẹ Amas One of UK. Ah. Ma rhie ni bebe. Yes. Amas One. One of UK. Wọ mọ o. Ma ẹ mu mu bẹ gbe. Ma ko dọ ni re. Ma wa bọ se mọ gba ke UK. Amata. Ma mu egbe rre. Ọ ghe vbe ẹ, ọ ghi go, any problem, we are ready. Ma vbe tẹ mwẹ, ma mu egbe. Ma ghi dọn. Anyway. Anyway. Ya do. Ya do. Ah. Unu ẹgbẹ gie na. Eh, no. Okay, Zẹgẹ, a rrie owa, e boss mwẹ nene si a yo wi je ni. Rhie ATM nọ rrọọ, ne u do a wẹ. Ah! Zẹgẹ, a rrie. Ọmọ yẹn vbe khuru, ọdọ wa. Ah! Wa kọ wẹ. Wa kọ wẹ. Ọma, ọ wẹ na viọ ayọn. Ẹ, imẹ ma. Nọ viọ ayọn. Eh. Viọ ayọn rre, viọ ayọn rre. Wa kọ wẹ. Vbe uwa i khian vbe egbe burial ni? Ewo, mẹ ghẹ, ọ ma rre. Mẹ ghẹ, vbene a ya spend the time ma, I ghẹ ticket ne I ya khian ẹn. I know. You know, I came to Nigeria because of my dad's funeral. So, ọ khẹke na ka wẹ emwi ya nene. Ima na wẹ evba ba na i na kpa. Ah, what's any go ade? Ọni ẹvbiẹ ọghe sha. So that is it. And ukpọn wẹ sure money te nọ ni abi? Eban vbe agbọn ni wẹ vbe ta kherekhere. Emwi ya nẹ o. That reminds me, oh, you know, ọtẹn mwẹ, ma vbe guan, guan vbe ẹgbẹe ọghe ma guan mwẹ vbe igue vbe odọ nii. So, ma decide wẹ ne ima bẹrẹ erha mwẹ ye owa mwẹ vbe evba na. So, ma khian te bẹrẹ erha mwẹ ye igue. You know, the heart of men is desperately wicked. So, because of that, I khian na bẹrẹ erha mwẹ ye igue. I want him to be buried here. Wait, I don't understand. Wetin you dey try tell me now be say, emwa na wẹ wa khian bẹrẹ erha ye? Of course. And you agree? Yes, na erha mwẹ nọ. Mudia o, uwẹ vbe mianmian wẹ owa na bẹrẹ erha ọmwa ye, ọmọdiọn ọ yan, ọ rre ilele, ọ rre emwi ya fẹfẹ. Ah, ah, babe, calm down. This is my brother, ọtẹn mwẹ nọ, and he's aware. Ọ rẹn wẹ owa na ghi mọ yan. So, a document eni mwẹ rọ. Wow. You understand? So, no, just relax. Relax, okay? Ọghọ ni ọtẹn mwẹ, problem you. This is my home. Okay? It's okay. Relax, relax, okay? Just that now while me we our we burial now successfully, then we'll go back. Okay. All right. All right, no wahala. Ije vbe obọ mẹ ya o mẹ kẹn si. Oh, ije restore. Okay, ya we supply. Ah. Ike ya o gualọ si, ẹ ghi rọ la zẹ, ẹ ghi rọ la zẹ. Then ọ na vbe do rhie Coke mẹ a, e mineral. Ije nọ. Ne nugu vbe rhie e mineral. Ma bẹghe last boy ma. Ọ wan fo nẹ. She's now a big girl. Black beauty. Ọdọ wa gbẹsẹ si ọghẹ fo na. So, okay, I like school. Remember, ma, when you promise you where I want you to be a graduate. So, we right now, don't worry. I will take care of you. You know you are taking a form, okay, JAMB. No, me, I know you are vast. You ain't who kakabọ wa the intelligence. You ain't who are pass. So I want you to go take JAMB form so that after the exam, we're still in school. Come here. It's okay. Eh, sister, what is, it's my duty. It's my duty. Emwi nọ khẹke ni unu. You understand? So, I hear T I Amas One of UK. At the end, I don't hear where ọtẹn mwẹ, ọ ma jie school, onye kpa we bi. Oh, we need to know, I don't know where we be. Uwe agbi meni, I'm not talking where we. I be over anywhere you say the UK was up. Ayọkua kan. Ọ ke ka arrange family wẹ nẹ. Before I arrange said, and then outside any other thing. Yes, now. It's okay. Thank you. So when I collected the form, I'll you next week. Okay, then one day. All right. Let's see. Oh my God. Iye Mateo. Yeah. Mateo. Are la zakere. Sit down. Again. Enough, please. Yeah, please. Iye, la gbera ke dia. Aha. Oye bani. Gege bani. Ọmọ ma yi. Ya ọ nu wa ni ẹgẹ mi ko wa na. Emwi ne uwa ni ẹgẹ mi. Owa na. Ẹgbẹ ta, ẹgbẹ ta ẹsiri ọ wẹ eke na mu erha ọmwa yi, evba ni ọ wẹ ovbi ẹnọdiọn. Ah. So vbene vbe ye yi na nia, owa na nia, ọ wo vbe ẹ ghi nọ. Ẹ i mọ ta ẹ. Odẹ vbo? Icha. Emwi ne ẹgbẹ ta wẹ a rhie obọ gberra. Wa vbe ghe mwẹ o. Ẹgbẹ wẹ owa ẹ ma na mu erha mwẹ yi. Ẹhẹn, so owa na, ọ mwẹ ẹ ghi nọ. Mafidọn. Iye, de ne Mafidọn, wa rẹ emwi ne uwa. Owa ne Amalawa dẹ. Owa ne Amalawa dẹ. Owa ne Amalawa dẹ. Owa ne Amalawa dẹ, owa Amalawa nọ, abi owa erha mwẹ nọ? Owa erha mwẹ nọ. Erha mwẹ ye egbe nẹ nian, na owa na, ovbi ẹnẹ ọjọ ghi sẹ egbe. Ọmọ dọlọ ẹnẹ erha. Iye wẹ, a jọ, i sẹtin ta rọ, la gbogbo. Rẹ emwi ne uwa, wẹ ne uwa guọlọ, wẹ Amalawa vbe gho, wẹ nọ dọ wa vbe nu, wẹ nọ bọ wa vbe nu, Ide na Amalawa. Ẹ gbe okhuo ne uwa ya tie Amalawa. Ide, vbe ide, Amalawa. Wẹ ni. Ne uwa rẹ emwi ne uwa. Lọ mu yọ, bọ ma mi a lu ẹ. Eta ma wẹ nẹ ye. Rẹ emwi, uwa la do owa na rre. Wa ma na kpa, okike gha gha ma o. Eta nẹ. Mafidọn wẹ. Hello, hey, Amalawa. Ghe ne iye o. Ghe ne I do, ghe ne iye o. Mafidọn wẹ ne I rhie emwi kpa rre owa rẹ ne irẹn. Ghe wẹ rhie nọ, ẹgbẹ ta wẹ owa na mu erha ọmwa yi, wẹ ovbi emwi ne ọdiọn rrie ukhu. Ye, uwa de owa ne erha. U de owa ne erha. Amalawa. A de o, a de o. A de o. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye. Ebe o. Ebe. Ma na bẹsi. Ebe. Mafidọn. Mafidọn wa ti ru ese na ma mẹ. Iye ne ro ni ya de. Mẹ Mafidọn wa kpe gẹre. Ọ ba tie mwẹ. Iye la re a miẹn, wẹ iye wẹ rhie nọ. Ọ wẹ ẹgbẹ ta wẹ eke ne a mu erha yi, ọmọ ọdiọn ọ rrie ukhu. Eni, ni wẹ rhie emwi ni kpa ye owa na rre. Oh, really? Ina, owa ro vbe mẹ ne u bọ. Amalawa bọ owa, erha bọ owa. Ọ wẹ rhie emwi ni kpa. Okay. Mafidọn na bu wẹ a dee. Iya. Ọ wu ne u rre ye ye owa, ọ ghi mẹ. Wẹ rhie emwi ni kpa. Okay. It's fine. Wẹ rhie emwi ni kpa, Mafidọn. It's okay. Iye, relax, relax, relax. Iye, just relax. Relax nẹ. Iye. Hello. Yes, officer. Mogwa, Amalawa. Amas One of UK, yes. One case in it now about my elder brother. Yes. I want to get him arrested. Okay, officer, thank you. Ọ maa. Amalawa, wẹ tie police mwẹ. A ya ta mẹ gbe. Wẹ tie police mwẹ, do, mwẹ do, mwẹ ye vbe a mu ku. Ẹ oje. Amalawa. Una mẹ sẹ na ti police. No, no, please. Ẹ tọ ma mẹ sẹ na ti police. Mo be aro je. Wa tọ ma mẹ wẹ, eni family, iyan sẹ to ẹ. Eni family ọrọ ye ke no tọ wọ gba na wa ke a. Ti na ta. Don't dare me. Don't dare me. Ẹ tọ ma mẹ ni, calm down. Please, let's go. Iye, iye, just so ya go. Iye, just to ya go. Don't tell me that. Ẹ tọ ma mẹ rubbish. For what? For what? Don't tell me that rubbish. Oh, okay, ne ta mẹ wẹ rubbish. Wẹ mẹ ta mẹ ne rubbish. So, rubbish, Amalawa rubbish mẹ ghi ta. Yes. Amalawa mẹ. You're spilling out rubbish from your mouth, and I will not take that. Yes. Ẹ ọ la rẹ mu dia mẹ nọ wọ ta, Amalawa. Ẹ ma wẹ gha ye vbe ẹgbẹ ta ẹse rriọ wẹ, ẹ wa na mu erha ima yi. Wẹ, so therefore, since ẹ ma na mu erha mwẹ yi, wẹ ọmọ ọdiọn, ọ yan owa na. Wẹ mọ ghi yan owa na, wẹ ma rre evba vbe ẹgbẹ ta. Abi wẹ ghe ne iran na guan, iran ka gba yuẹ ọ, u gha rrie a. Okay. So wẹ na gele tota, u no wẹ su khian claim property mwẹ. Dẹgbe ghi ta wẹ ọmọ ọdiọn ọ hẹ ke ne ọ inherit ne owa, ni na bẹrẹ baba yi. Ọni ọ si ẹre ne uwẹ na kue yọ, wẹ yes, then uwẹ na miẹn mẹ wẹ imẹ do owa na. Eni mọ rre egbe. Amalawa wẹ do owa, Amalawa ni mẹ, wẹ do owa na dẹ mu ne baba. Wẹ ma gha wẹ ohu wẹ wẹ tu wẹ do owa na hu wẹ nọ wẹ ni ma do a stay yọ. Wẹ ni ma na mu eni baba shọ. Wẹ ni ma na mu eni baba shọ. This is my house. Ẹ nu hiẹn ya ta wẹ, ẹ gẹ ga sẹ ọta mi je mẹ nọ rre ye gẹ nọ kpa ye owa. Da nọ owa na de mu erha ọmwa yi. Okhuo vbe rhie vbe ukhu a? Anyagua. Okhuo vbe rhie vbe ukhu a? Anyagua, ẹ ti zọ owa ne imẹ wẹ ra vbe. Owa na mu erha ọmwa yi, okpia rhie vbe ukhu, ọmọ, ovbi ẹnọdiọn, ọ rhie vbe ukhu, but ovbi ẹnọdiọn, but ovbi okpia ne baba mwẹ ọ ke kpa gha rhie uwa. So, women right. Vbọzẹ ne uwẹ ma na ya bọ owa ọ, ne u tọ owa, ne u mu baba zọ? This is my house. Eni mwẹ ọ rre ebe, don't mess with me. Don't mess with me. Don't mess with me because if you dare me, if you dare me, I will lock you up for 40 days. Believe me. I will lock you up. U rrie ebe ọwa with enough torture. Ọ ni mẹ. Don't dare me. Ọ ni mẹ. Amalawa, ẹ gẹ mẹ kunu ẹni na nisa yi. Wẹ rẹn vbene Amalawa ne ovbi Amimi a ro vbiẹ vbe rhunmwuda ọ te yẹ vbe obọ. Ẹ, rhunmwuda ọ te Amalawa yẹ vbe obọ. Ọ mu mẹ rre ovbi ẹ. Wẹ wẹ lock ime for 40 days. It's all right. Wẹ lock mwẹ for 40 days and 40 nights. U ya mwẹ hin Jesus Christ. Rhunmwuda Jesus Christ fasted for 40 days and 40 nights. Ẹgbẹ wa gbọn. Don mẹ ni yo mẹ fo gu. Wẹ ke wẹ ke wẹ ya rẹ mwẹ na jẹ wa na wẹ ka mu emwi. Ẹgbẹ wa dọmu. Gheni ghi vbe ye emwa na o. Ẹhẹn. Ẹgbẹ wa ya vbe ta vbe erha mwẹ kpa gha rrie owa, wẹ emwa na mu erha mwẹ yi. Ghẹ rhunmwuda ọnii, mẹ ọghe nọ yan owa. Rhunmwuda ọmwa nọ yan owa gha wu, ovbi ẹ nọ diọn ọ ghi rhie owa vbe ukhu. Ọ te vbe ghẹ Amalawa. Ọ rre o, ọ do gha khama mwẹ wẹ, ọ do gha threaten mwẹ. Ọ wẹ ne iran mu mwẹ a rrie police station, iran arrest mwẹ. Iran gha arrest mwẹ 40 days and 40 nights. I rrie station vbe ni, I wan mẹ, I rri evbare. I na wẹ ma, ọ gha vbe arrest mwẹ vbe odọ, ọ ya mwẹ hin Jesus Christ. Rhunmwuda Jesus ọ fast 40 days and 40 nights. Emwi ne ọ gho mwẹ, ọ ghe ghe gie ọmwa obọ miẹn mwẹ. Wẹ ẹgbẹ wa ta ẹre, imẹ khama iran wẹ, iran rhie ẹghẹ mẹ vbe owa. Ọ wẹ ọ wu iran yan owa. Wa ya yan owa, owa ne u dẹdẹ ra, erha nọ ọkpa gha ya wa nẹ. Okhuo vbe rhie owa vbe okhuo a, vbene ọmọ ọdiọn na rre otọ. Ẹgbẹ wa gu vbe rre otọ na o, wa gu vbe rre otọ, 'cause egbe gu ẹmẹ nẹ. Ne Amalawa ye ovbi Amimi. Amalawa gha mu imẹ rre ovbi ẹ, rhunmwuda wa Amalawa gha ọ yẹ vbe obọ, ọ yẹ vbe ne iran tie ẹre UK. Ọ ke UK rre, Amalawa mu imẹ rre ovbi ẹ. Rhunmwuda wa mwẹ igho, ẹgbẹ wa la vbe owu. Emwi a khuọ ma khian, ẹgbẹ ọmwa a tu ma, la ẹ na tu bu uwa dee. Eke ne uwa rhirhi ya ye ke uwa rran mwẹ, wa la vbe owu. Wa bun mwẹ iran dee. Wa do miẹn family ye na. Rhunmwuda mẹ ti mẹ ọkpa ẹrọ na. Owa na vbe mu mẹ ni vbe ukhu, a gbe mwẹ miẹn mwẹ, ẹgbẹ ne uwa la vbe owu, wa gha dee. Wa gha dee o, wa gha dee o, ẹgbẹ wa gha dee, wa gha dee rhunmwuda. Ọna ni ye emwi ye mẹ, iye evba ra vbe egbe wu, egbe wu mẹ, a wo kpia ivbi ọma. Ẹgbẹ wa bun iran dee, Amalawa, ọ wẹ iran miẹn owa na mu mẹ ne ọ sẹ mwẹ obọ. Ẹgbẹ wa bun iran dee. Wa dee ẹgbẹ. Wa dee, wa dee ẹgbẹ, wa dee, wa dee ẹgbẹ. Ma họn uhunmwu ne uwa gie zẹ vbe emwi eso ne ọ, okhuo eso ne ọ rre otọ. Nyagha, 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 vbe olighi ne a wẹ ọ sunu rre ediọn. Ọ ye egbe gie ima dee ne ima do khama uwa wẹ, eke ne a mu erha ọmwa yi, ọmọ ọdiọn ọ yan. Uviọn gbe yi. Rhunmwuda ọnii, ẹguẹ sinmwi. Ẹguẹ sinmwi. Rhunmwuda ne uwẹ ta na. Ẹo, ẹ u ru ima ne ẹgbẹ na, kevbe ne ọ rẹn ọtuẹn, ẹ ọ sẹ uwẹ ye ne ẹvbo ebo ne u yo, ne u na ya gbe ebo miẹn ọkọ. Emwi ne uwẹ ru ye ẹgbẹ na, uwa, ọ rhia. Awa. Enọ wa talk kpẹ. Ẹ ti fi ẹmwẹ ye uwa unu o. Emwi hia ne uwa ta sin, I wa danmwẹ, I wa rẹn emwi hia ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, u miẹn owa na, eni mwẹ ọ rre ebe. U miẹn owa na, mẹ ọ dẹe. I bought this house with my own hard-earned money. Eh? So, I khian te tota ne uwa hiẹn mwẹ obọ ghi ye ke ne uwa miẹn mwẹ ne ọ ho mwẹ. Ne uwa wo te mwẹ. Vbọzẹ ne irẹn ma na bọ owa ne irẹn mu erha mwẹ zọ? Te I bẹghe wẹ, I gue vbe odọ ni, emwa dan bun gbe. I na wẹ emwi ma ho na bẹrẹ erha mwẹ ye odọ. I na wẹ na bẹrẹ ye owa mwẹ. Owa ni dẹ. I wẹ emwi dan. Ẹna I wẹ, owa ne uwa i do ya khian owa, uwa i do ya khian ọghẹ. Mudia, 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 mudia. Uwẹ sa mu ima. Te uwẹ a gbe ima ne ẹgbẹ, ne ẹgbẹ gie ọhun. Amasi. Ọtọ rẹ o. Amasi. Ẹre wa rọ. Eri wa. Okpia mu wa ya. Wẹ wa wọ na sigha ma, wẹ iwi ye ri ma wa. Tẹ isẹ mwẹ nọ, ne ima ghi dọn ta mwẹ. Ẹ ma ta nọ. Ẹ ma ta nọ. Mẹ se na ta ri. Vina, ọ ka gbe ya ki. Wẹ tẹ. Ka gbe ya ki. Ọ ka gbe, iran sukhu rẹ yọ vbe odọ. Ọ na wẹ vbene iran ta vbe odọ, ne I ghẹ fi ẹvbo rriẹ, ne I vbe do ta emwa, a do khu rẹ ni, a vbe suẹ yọ, ne I wan suẹ ke odọ rre nẹ. Masi! Amasi, ma rre emọ wa van nọ yan ima. Wa va unu ke, unu ke kẹlẹ bọ ghe. Gbe ima. Ẹgẹ gẹ se. Ebe ne gbe ya ha ma, wẹ ta le na. Na ta le ma jọba. Na mu lo ke na ta le ma jọba. Unu ke kẹlẹ bọ ghe. Iran sukhu rẹ yọ vbe odọ. A na gi ma wan de. Eri ọ khian gha je. Imagidan. Magidan. Irọ ma wu. Ọmọ ma wẹ gbe wọn ọmọ tun. Your father is solidly behind you. Okay. Ọ wa ma. Now, owa eke na mu erha yi. Eke na mu erha yi. Owa wẹ eni. Okay. Wẹ se. Ne ọ zogho vbe ọkpokpo ba ẹre. Ya sukhu rẹ yọ nọ vbe odọ, ma do gbe. Ghẹ zọlọ ovbi erha vbe iyuẹ, ẹ zọlọ owẹ. Okay, it's fine, it's okay. Ọ wa ma, I heard everything. Iye mẹ ya nu wa ta, wẹ yan yan owa ni mẹ dẹ, eni mwẹ ọ rre ebe. Hey, it's fine. Ẹgbẹ guan ni abi, you will have to face the government. I will deal with you. Trust me. Come, let's get out of here. Come. Simon. Amasi, no gbisa kuọ wẹ. Wa bẹghe Amasi. Bẹtẹ na wisdom ọghe Amasi, Amasi ọ gbisa kuọ wẹ. Ikebe ne kere vbe wẹ. Wa bẹghe Amasi. Amasi. Amasi ọkpa ba, ọkpa ba na kpoto. Ọmọ Amasi na. Ọkpa, ọkpa ba ne ya se dada na kpoto. Bẹtẹ na wẹ bẹ izọm ọghe Amasi. Amasi ọ gbisa kuọ vbe ma vbe kigbe. Ah, ọ ghi va nọ yan ma na. Amasi ghi ya gbe ma wẹ ne kẹwẹ bẹghe. Amasi. Ikpamọ mu labali wẹ ne you are home. Amasi ọkhan ni. Amasi. Ọ rre do di. Mẹ ta le gbe ghi wan yan. Ọhun mẹ, oye kan ni ọna paki mọ ẹ. Ọhun mẹ, iwọn yan. Iwọn yan. Wala, wa ghẹ debo, ọmọ wa ka ye nunu. Wa wẹ si. Ẹhẹ, wa bu ẹre nẹ. Wa na wẹ. Ẹgbọn kodo wa bu ẹre. Ẹ ti mẹ ama nọ. Ọgbẹni ere ne iye vbe na ya bọ ye. Okie mo wọ gidi. Amalawa. Agbisa wa, agbisa wa nya vbe tẹ na wi sọmọ. Amalawa, wẹ lẹ kue yẹ vbe fo. Iye, Amalawa. Kenu emi laghe ma, ema fian la. Iye. Ọ mẹ ke na fian ru la ne na kpegbe, ni sa ge na. Amalawa, wa bọ. Ima. Amalawa, de ki bẹ si ma. Ima yo. Ima yo. Ẹ ti awọn. Wẹ tata. Ima, ima yo. Iwanyo, wa ke kebe si mi ale. Wa fọ sẹ. Wa ke kebe si mi ale yo. Iwanyo. Mẹ ti gbọ wo na. Okay, okay. Iye tẹ wọn, de nọ na rrua, iye tẹ wọn. De nọ na rrua, wa do, iye tẹ wọn yo. Owo pẹsẹ ya na, wutọ yin o. Ikoko ye na, ẹ mọ ẹ na. Awọn na fi mi wo. Ah, oh, yeah. Ẹ ma ki dan. Wa tọ bẹ, ẹ ma tẹ ba wa wọn. Jajọ fẹ na ma tẹ ba wa wọn. Kọ wẹ gbẹ, iye tẹ wọn yan, de rrua, de rrua, iye tẹ wọn. Nọ mu ire na yin ajẹru bara. Ẹ ni ya rẹ. Eh? No, I can't take this anymore. I just can't take it. Wait, Mudia o. Like, my hard-earned money. I suffered. I suffered. I know what I went through to be able to get all this. So just because I was just trying to be nice, I was just trying to be okay, then iya hia, they want to claim my house. Point of correction. I told you before. I ka tama uwẹ. Even though we were many days to our plan, we okay, they are not more, I ka tama uwẹ. Yo, but this is not the right time to apportion blames, okay? What I'm trying to say is that I will not allow this to happen. I khian kue nọ sunu, because this is my house. Look at Imafidon. Imafidon, ne iye mwẹ mu vovo. Ne iye mwẹ, oh, gbe ma ni Imafidon. Oh, said Imafidon. There was never a time ne iye mwẹ ya de be man. Do you know the funniest part? Mudia, gu mwẹ tama uwẹ. Do you know why I'm saying all this? That is because Imafidon, ẹi iye mwẹ ọ biẹ ọe. Ovbi erha mwẹ nọ. He is my stepbrother. Ẹi mwẹ right nọ khian ya claim owa erha mwẹ. This house is my house. I built it. Ẹ ni mọ rre be. Rhunmwuda wẹ, I wẹ na do mu erha mwẹ ye emwa na, rhunmwuda emwa dan ni rre igue. Ọ siẹ. So now that erha mwẹ rre emwa na, irẹn tama emwa na wẹ irẹn, a da vbe gbe ye iran na side. What were you expecting? What you expect? Gu mwẹ tama uwẹ. Eke ne a mu erha ọmwa yi, ọmọ ọdiọn, ẹ ọ yan. Hey, no. Avbe ivbi ya fẹfẹ ne uwẹ wa ta na. Ẹ gba ẹre. Never. I won't accept that. I khian ti kue sọ. Because of one, ọgho nẹ nọ. This is my house, ẹ ni mọ rre be. I think, vbene iran gualọ ẹre na, ẹre iran gualọ ẹre yi, I will pick all of them. Imafidon, avbe egbe ya, ni said Imafidon, I khian arrest iran ya. I will deal with them. No. This is my house. I will sue him. There is nothing you can do about it. There is. There is nothing. Ẹ ni mọ rre be. Ẹ ni mọ rre be. So Imafidon dọ tama iye mwẹ, ne iye mwẹ rre ye nọ kpa ye owi Mary. This house is my house. I bought this house with my hard-earned money. So rhunmwuda ọnii, I khian kue sọ, I khian rre iran ya. I will deal with them. All you have to do is for you to calm down. No. You don't have to shout. No. No, rhunmwuda, It will not help you. Rhunmwuda iye mwẹ, rhunmwuda erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ọ siẹ ne I na rrie ẹvbo ebo. Ọ siẹ ne I na vbe ebo wa, I mwẹ sẹ ọrọ, iran zẹ vbe ebo, iran ebo wa, iran do wa. So, iran vbe miẹn obọ ya gba ẹbọ rre. You understand? So, rhunmwuda iye mwẹ ne imẹ sẹ usẹ ni na, Imafidon do wẹ ne iye mwẹ kpa ye owa, ma na rre wẹ irẹn yan owa. Eh? No way! I will sue him. I will deal with him. Lahọ, ẹgbẹe tie mwẹ, ẹgbẹe tie mwẹ, ẹgbẹe na bẹlẹ, lahọ, lahọ, lahọ. I bẹlẹ. Awa wa. Erere ghẹ ma na gba nẹ vbe uwu eghan na ni, I bẹlẹ. The only reason ọ khian ya mwẹ kue yọ wẹ ne a si ẹre ọre wẹ, ọ na ya gbẹn ebe yọ wẹ irẹn i khian disturb mwẹ, irẹn i khian miẹn mwẹ owa na. Ọ agree yọ wẹ, yes, mẹ ọ yan owa, I'm the rightful owner. Yes, I si ẹre. Ọ ya gbẹn ebe. Ọ gbẹn ebe yọ ni, ẹ ma ni ẹ na miẹn wẹ I kpa rrie ebo nẹ, ọ do lele uwa khọn, ọ do filo uwa emwi kua vbe owa. Ọ maa, ẹgbẹe atọ ni ma na, na ka rhie ajo ọnii la wẹ. Awa, ẹ kpa ye na ba ni, ọ ma na gbẹn ebe yọ nẹ, ẹ si ẹre. Ọ tọn nọ. Mm-mm. Ọ gbẹn ebe yọ ke si ẹre. Erere ghẹ ma gbe, erere ghẹ gha gba na, a ọma ne erere ghẹ gba ni a. Uh-uh. Erere ghẹ gha gba ni yọ hin tubu, ẹ ghi wọrẹ na ya gba. Aha. Ọ do lele mwẹ suẹn ye owa. Mẹ ọ ma ya zakọn. Mẹ na mass one of UK. Ọ wẹ rubbish ne irẹn gha do vbe ẹghẹ ma ya rre igue vbe ẹghẹ ni nọ. Ẹ i ya amalawa ne irẹn kẹ vbe ẹghẹ ma ya rre igue. Iyobọ sẹ khẹ ne ọ ma rrie. Ọ wẹ, owa na, I am the owner. Erriọ ẹgbẹe mu ni owa ni mẹ dẹ. I set him up. I make sure wẹ I kie business nẹ. Ọ ma miẹn business ne I kie nẹ, ọ i lẹlẹ. Bẹghe, bẹghe. Yet, ọ ma miẹn ẹbọ ya gba vbe ẹbọ. One naira ma rhie miẹn rre ladian vbọ. But yet, iso family ẹre vbe egbe vberriọ ni. Ọ hẹ ke ne erere Imafidon gba. Ẹ i ya ọmọ yẹn, ọgọ ọmọ yẹn ye hin. Ọ ghi sẹ ọmọ yẹn egbe. Iye mwẹ o. Ọ ma emwi la o. Erha ne a ru vbene ẹgbẹe kha ẹre mọ, ke a ru vbene ẹgbẹe kha ẹre. Irẹn ka kue yọ nẹ, wẹ irẹn answer nọ that thing, wẹ irẹn i khian disturb mwẹ, disturb uwa. I'll be fine. Ke a ru vbene ẹgbẹe kha ẹre rhunmwuda ẹgbẹe, ẹgbẹe ọmwa, ẹgbẹe ọmwa. Ẹgbẹe ne ọ ma ẹgbẹe ọmwa yẹn sẹ vbo. Ẹgbẹe ma ghi mu yan owa ghe te do owa. Ẹgbẹe ma tama Imafidon nuẹn oye yo. Ma tama Imafidon nuẹn oye. Ẹgbẹe, ẹgbẹe ne ọ bọ vbọ. Ẹgbẹe te iyobọ egbe vbe yọ ni, rhunmwuda erha uwa tama ẹgbẹe sẹ erha ni wẹ, u do owa na. I ma ye, ọ ma wẹ uya ni yin. Mhm. Iye sẹ emwi Imafidon ẹre a na ghọghọ. Ọmwa, ẹi mwẹ ma vbe wẹ ne ọ rhie mọti mẹ, ne I ya sẹ ọnii mwẹ wo sotọ. Ẹi mwẹ ma. Mwẹ ma. Iye. Iye, Imafidon. Te lahọ, lahọ. Iye wẹ, I wẹ emwi a beri ku da wẹ nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ obọ ne a ya gbe ovbi ọmwa, a vbe ya si ẹe kẹ egbe. Uwa la vbe obọ, uwa ya bọ mwẹ. Rhunmwuda, I ma emwi ne ọ gha sunu, I ma ne ọ rinmwian mudia. Iye wẹ vbene u ye na nian, u ye amẹ nẹ. Yes, u vbe kie boutique kie mẹ. Sokpan ọkpa nọ, obọ mwẹ, ẹ vbe ya gbe boutique nii, ẹ vbe ya gbe sotọ. Kodẹkodẹ, I khian kha wẹ u ma he ru emwi, u ma he ya. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ ya vbe do gha gu wẹ khọn ye owa na. Wẹ ọghe ne ma ta owa na, ọ wẹ nọ. Ẹhẹn, a rhe miẹn wẹ ẹgbẹe ne uwẹ ke na mu erha ọmwa re, ọ vbiẹ, owa ovbi ẹre ne ọ diọn. Irẹn wẹ ọ wẹ ne ọ rhunmwuda ma ya rhie igue vbe odẹ owa na, vbe ne ima ya gha dee. Igue kakabọ ghọghọ yọ, vbe odẹ owa na ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ne I na do gha gu ẹre khọn ye iwinna esu, ẹ i gha nọ, u la vbe ọtẹn mwẹ, u la vbe unu ya bọ mwẹ. Lahọ, nene owa nian, since I vbe ye station nian, I da ladian na nian, wẹ ne I sign undertaking, wẹ I ghi gbinna ye ẹmwẹ nene owa, I sign ẹre nian, emwi hia ọ wẹ vbe nọ nian, I ghi vbe gbe vbe dan wọn, I ghi vbe fi owẹ vbe la emwa. Lele ọmọ. Ẹhẹn. Sister. I wa kere wọ. Lahọ. Lahọ, lahọ. Iye wọ wa wo iye ta. Iye ma fi dọn, lahọ. Lahọ, sister. Amas. Ọtẹn nọ diọn vbe yin mẹ already. Ọni sẹ. Lahọ, sister, sister. Yọ wọ wẹ. Sister, lahọ. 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 Iye no vbe bu mwẹ vbe yin mẹ, eh? Malawa. Ji. A wa gbera na. Mozọtọ. Mozọfọ ni la. Ọba tọkọ tọnọ. Mozọfọ. Malawa, Mozọfọ. Ije. Ẹ ti mẹ mi ya mọ. Iyo, brother. Ọtẹn mwẹ nọ diọn. Just that, vbene u ya yin. Okay, ẹ to surprise mwẹ o. Ọ ma surprise mwẹ, right from time, even ẹghẹ ne ima ya rre igue, you know, you were always like this. You understand me? So, even uwa rẹn wẹ, iye Amalawa wẹ, ẹghẹ ne ima ya rre igue. I am now Amas one of UK. I am not that girl you can always intimidate. You cannot intimidate me anymore. So even if what time I wear, I know exactly what I'm doing. And I did everything to put you in your place. I ma na miẹn wẹ owa na ni dẹ mu ne family mwẹ, a di rẹn do do khu iye mwẹ, keke vbe mwẹ ma, u khu iran fua vbe owa re. Ọ ma gba. That aside. Ẹ ti ghi gui. Brother, no, it's okay. It's okay. Brother, men no. Iwa o no wa learn. You know, there are some persons, they don't learn when you're talking to them, they learn in a hard way. You understand? Don't mind check our banana, you to be in your record. You get me? So me myself, I was not happy when he was there. Imago goje, when me ya ya je, I was not happy. It's just that he wa no wa learn. And no be a mistake again. And brother, I am okay. I forgive you. It's fine. It's fine. It's fine. It's okay. It's okay. But I gha kpa rrie ẹvbo, my brother. I ma na miẹn wẹ wa vbe iye do a gui, ra ẹzọ do a rre otọ. It's okay. But let me shock every one of you. I have good news for you all. Ibo wa vbe te wa bọ nọ na ima do. I gave it to contractor to build it for me. Ibo wa vbe de no wa ni, wẹ te mu owa na, iye mwẹ ọ rriọ ni, iran vbe yin mwẹ ma. Hey! Sister Gele. Yes. Hey! So you're not the landlord of this house. Hey! Ọtẹn mwẹ, ma fi dọ. Yes. O si owa la mẹ. Yes. Uwẹ ti lọ rẹ. Wẹ se, wẹse, wẹse. Wẹse, wẹse, wẹse. Wẹse. It's fine. Wẹse, ka iye la ku mẹ gbọmọ ẹ, Osatọ. Wẹse, wẹse. Wẹse, wẹse. No, oh no. But ọtẹn mwẹ nọ diọn hin. Ọtẹn mwẹ nọ diọn hin. No, it's okay. It's okay. Ọtẹn mwẹ nọ diọn hin. You're not the landlord of this house. But iye, de uwẹ vbe no je, omi mẹ, ọmọ kpia pa ni mẹ o. O no ja ku. U gha vbe wẹ rhunmwuda wẹ ọdọ ni a de lonely ne uwa vbe rinmwian ma gbe, ehẹn, wo nu tota kọ mu okpia, owẹ. Wa vbe ẹtin a rre emwa na, wa mu ọni ye rent, or collect eneni. You're the landlord, but please, make sure you foot my Eimema school fees. Wa pay school fees ọghe, a ke miẹn wọ graduate. Kakabọ. Oh, now. Sir, wẹse, sir, wẹse, sir, wẹse, sir, wẹse, wẹse. Wẹse, wa wẹse. Wẹse. Osanobua, esu ni nọ te wa si mi ya nọ so ni ye ẹgbẹe na. Esu ni ke no ri gha ye, ah, wa ba o. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ẹ i dọ mi gbere, ẹ i la mi. Ah, what was it you wanna mention? Yeah, I was so done in and now. Then I'll get you something to fix yourself back to your business again. Okay, okay. But so make sure we u dey serious with again now. The business. Serious. Again. Over serious. So a store na mi here dey gbe ki we na again. Osatọ, make sure we go and monitor. Eh? When ọni na ka kie ni, I don't know what happened because I was not around. So please make sure. I always so tell me, baby, really sure about that. Wẹse, ọtẹn mwẹ, wẹse. Wẹse, wẹse. Go. Wẹse. Wẹse, wẹse. Wẹse.